Ma lampa-lampa batu jon hake berabi nggomi ke ni. De cou di lampa-lampa labo mada? De lao lampa-lampa dou ne'emu ni. Ti ntau dou ne'e mada e. De ngupa ku ni. Iyo ni, alumu ngupa dou ne'e ke bune ngupa oha di roa ni, na moda ipi ku. Iyo, ba susah wali ba ngupa dou ne'e, mai nahu ma tei carana. Iyo, ayo ra. Ma eda siwe ma doho di ka? Eda ni. Tio pu cara nahu ma lao gombalin dou siwe ka, pasti klepek-klepek. Tio pu cara kena. Ayu. La Ayu. Nggomi la Ayu lenga SMP nahu kan? Laina la Ayu ngara mada. Terus cou ngaramu? Ngara mada la Aida. Biasa di ou kai cou? Aida. Kalau nahu ou kai sayang, loa nggak? Biasanya kita berdua di ramang-ramang malamku. 1 detik nahu eda nggomi, 1 detik kemudian ndai dua kenalan. 1 detik kemudian nahu tembak nggomi. 1 detik kemudian ndai dua ne'e angi. 1 detik kemudian ndai dua putus. Tapi butuh 1000 tahun untuk aku melupakanmu. De harato mangko de jauh na taraso. Caru kan gombal nahu do? Caru poda gombalan de, caru poda. Nae, dou ne'e kene lanto wes saya. Kawara si lao dua di moti Amahami, nggahiku campo pala si ku la cumpu. Pahu para sake ba ruma, idi macam promo Malaysia. Nahu wati si midimu, nahu ka babu di moti ke. Babu lalo pu ni, tiwara di rugi kai mada ita ede. Nae, deke jam jare. Ayo babu ra ni. Ede kanta pu la Daus. Ka babu poda mau. Tiwara madam kanta apa mana? Babu lalo pu ni. Midi nggomi palu mesin ngomong selalu kantem de. Ba bantu ja lenga ke, dolo kau. Bantu lenga, dolo kau. Taho ra ndai dua putus sampai ake pa. Nah, sayang. Sayang. De mada le perane. Nah, mesti dia mau. Alae. Ndake-ndake. Iyo, alumu ngupa dou ne'e ke bune ngupa oha di roa wa'u, na moda ipi. Iyo. Iyo ni, ngupa dou ne'e ke ni, na moda ipi bune. Allah. Iyo. Iyo, alumu ngupa dou ne'e ke bune ngupa oha di roa wa'u, na moda ipi. Iyo ni, ngupa dou ne'e ke bune. Allah, sendiri dengan rumah. Iyo ni, alumu ngupa dou ne'e ke na moda ipi. Iyo ni, alumu ngupa. Potong aja, ayo. Iyo ni, ngupa dou ne'e. Sini ni, terus. Alumu ngupa dou ne'e ke na moda ipi. Iyo ni, alumu ngupa dou ne'e ke. Ndake-ndake. Iyo ni, alumu ngupa dou ne'e ke bune ngupa oha di roa. Iyo. Iyo ni, alumu ngupa dou ne'e ke bune au wali, kira. Memang kita cantik lagi.